Sana nĩ message yĩva ũtonya kwona ũkamanya wĩ mũtie kyaũ. Ndwĩsĩ tĩ wa katana no manetaitana. Nĩ message yĩva ũtonya kwona simũnĩ yaku ũkamanya vaa vai kyaku, no atiwe tene. That's hard, eh? That's hard. It's not. Kamessage kala ũtonya kwona ũu ũkamanya kwa kweli vaa nĩnekie ata. Nĩnatiwe. Nĩnatiwe. Ona tu. Ah, basi, okay, okay. No, no. Ona katano kwetu relate. No, no tie, no kũkunia mũndũ ka video call, eh? Na we no kũmũkunia video call, aitila, nĩkwĩa I'm busy. Kauni kama kakona ni andikwe tu. Sina rada yako. Kauni kama kakuona. Katani no sunu vano kwa rada. Katani message nĩ ta ĩva. You deserve better. You deserve better. Ĩla ũkwona mũndũ akwĩa you deserve better, ũmanye vau. Nĩsĩ mũndũ ayũtia kwĩ ya ndikuona tũno match. You deserve a better person. Yeah. Ĩsu nĩ ĩmwe. Mũndũ akwandĩkĩe. Umevuta heri ama hujavuta? You deserve better. Yani a better person than me. So ndwĩ katika ligi yakwa. Yani mweolikana. Kwa kuve kwa mutanisye. Ndio wa, okay, enda kwa watu wa class yako, lakini akwĩa in a good way. Akwĩa you deserve better. Yani we need a better person. Kata no we elaborate asano. Tuseme embwa nĩ mũndũ tasĩethĩa ta fisi. Nĩ ena andũ angĩ ya na kũnza. Ii. Na nĩ wakũtie tene, mwatianie tene. Ii. Ethĩa you deserve better. Yusi maanisha na kutila ayende na angi menza. Sana no akwatia. Umeshikanisha ama bado? Nimeshikanisha. Nũndũ wa wĩ fisi nini zokwa to relate. Kana ũtũmĩte mea na message sya mũthemba ũsu. Okay, na ni si. But na another thing, not even a message. Nũtonya kwĩw'a tone ya mũndũ aũkunĩte simu. Ii. Ũkethi kwisi kethi ya mũndũ ni tumeniwe. Ũndũ ekũsũngĩa. Ũndũ ekusu. But eka famba hotel ya ndosi wa Friday, eh? Yes. Oneka ye tone stano. Ona missed call mbingĩ ũkethĩa mũndũ sina kweti waku. Ndio usioza. Kana eza kweza ũtũnga ĩkwĩa nĩ very busy nini ikwata nit. Ũsu nĩ mũndũ wa ũtie tene mũno. Yeah. Kana ĩla sasa nani woka mũkunia simu. Wenda kweti waku sasa nani woka mũkũlya vipi, uko aje, uko wapi, nini nini. Yeah. My friend, vu ũkwete kwĩkata. Yeah. Ũkwenda kwĩthiwisa vandũ ũtevo. Na ini wĩsĩ mũthenya ta wa Friday yu andũ mamanza nĩtomanza na omanza. Kama wewe ndo unatafuta kila mtu, I mean, nĩ wamanza mũndũ ũsu kĩla mũthenya. Yeah. You're forcing issues. Kana wĩvika vandũ ikili ũkambĩa mũkũlya vipi, kwani nilikukosea? Ushaona kitu kama hiyo. Vipi, kwani nilikosea? Nĩnakũlilw'e. Ilo kakule kitambo nembo. Yu mũkũlya, kwani mũtie? Nyie nakũlilw'e, no, no, no. Nũndũ wakilya mũno kana. Yeah. Nĩ wose ndio ona ndikwenda kũmĩsũngĩa. Because nũndũ already nĩ watanise naye. Yeah, because there is a communication, polite communication. Is it a polite communication? Ya ũkilya. No, no, no. Lakini umwika unike. Mwika unike sana. I don't know. Nĩsĩ, okay, no vika vandũ. Kiwa mũndũ ũsu nĩ unosia. One thing. Na no mutiao kava kava. One thing. Ama twendete demands mbingĩ. One thing. Akamba ikuelewa kĩu. Demands. Yu mũndũ ndwenda ũndũ wa saluni. Yes. Aya tu Friday ndwenda ũmbumalia. Ninyi ngeyuma ngeyimasya ngaũkunia simu ngakwĩa babe. Si we Wait na we, babe. Babe. Is it ya babe? Babe, you gonna meet, eh? Ini mwana wendo no mũtaku. Imagine mũndũ zano ayĩta nata. Ũyĩta nata. Babe. Mwana wendo mũtaku. Babe. Yani zano mũndũ wĩna akili zake mionge. Uthei nze vyo kada ndoma naye. Ũndũ no kwaze kitasi ya babe. Yeah. Na ati ati. Izino iba ni andika akilinĩ. Nĩsĩ, kana nĩkũtumĩe kĩndũ kĩmwe. Ve kavinda kamwe nakũnie vandũ. Ĩla ũkwona mũndũ akũniwe simu nĩ mũndũ emwenda. Ii. Nĩwona e tone. Kana ona metho makalelo, yeah, kana ũkwatya. Kasisi ũkethĩa. Kuna kitu inaendelea. Mercy nĩwakunĩta. Amba kwa simu kulia. Mercy, unataka kuniambia. Ũtanamba kwosa yu. Tanamba kwosa ndi Mercy, Mercy. Ethĩa ye ndombe ata kweli. Mercy Mercy ende. Ndombe ata. Kwosa yu, kwosa yu ti. Alafu ine ndiosa. Mercy. Baba mũndũ kũmbĩa Mercy wanĩvituma ndoni kina wile fislet. Mi nakaa fislet. Vipi? Eh, mimi. Eh, wewe. Mercy, how are you? Hebu kata nikupigie. Ũsu nĩ mũndũ we. Yeah, yeah. Ũsu nĩ mũndũ in love. Wewe kata nikupigie. Kata, ona ndo mbona ndo put mapenzi. Kata baby, kata baby. Yeah, babe. Hebu kata nikupigie. Kata nikupigie. Lakini wana kĩveti yũkũnĩte. Na ndiye ya dada. Wewe. Hapana, withdraw. Ndio na withdraw lakini wana. Withdraw zano. Ndio na withdraw. With immediate effect. Ndio na withdraw. Kweli. Was I straight? Wenda ata? Ni aje? Ni nini haiko? Nĩ kyaũ kĩtemo? Nĩ kyaũ kĩtemo? Kuna mwikau? Yes. Nĩ kyaũ kĩtemo? Serious? Ndiũka na story mbingĩ. No bwana, mpaka we straight to the point. Nũndũ kĩnĩ wĩsĩ nĩ kĩndũ serious. Ti kĩndũ kya atĩ. Kwa kĩĩ kĩngĩ kya nzai kya ngũi ngũi. Yeah, kĩta babe. Babe. Friday. No weka weka. Kata nikupigie. Karibuni sana nthĩnĩ wa kĩlungu kya kĩtĩndo kya Athiani Friday. Wĩna kwa masima wĩa. Na kwa sana pupa sima. Mwenye sasa tupigia kwĩsĩla page-nĩ ya Facebook ya Athiani FM hyphen Wasya Witũ Vinya Witũ.